Ansuf yes-wen tikkelt nniḍen di tedwilt tacerɛit, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya ara d-yerren ɣef yiseqsiyen-nwen i wass-a n lexmis, ɣer 026 22 90 41 44. Nruḥ srid u ad d-neṭṭef isawalen-nwen. Siwel amenzu, Linda, ṣbaḥ lxir. Allô, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Seqsi-m a weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Ɣur-i yiwen wugur. Yella yiwen yebɣa-yi. Lḥiɣ, ssneɣ-t akken waḥed un mois, un mois et demi akkenni. Après, pendant un mois-agini, découvriɣ-d belli yettmesxiṛ, yebɣa ara. Allô? Yebɣa ara, yesɛedday lweqt akkenni. Après, ccɣel yiwwas yenna-yi-d ad kem-ẓreɣ. Ffɣeɣ akkenni, sakkin qqimeɣ akkenni yid-s, ixdem-iyi-d le geste iyi-teɛǧib ara, waḥed yerra afus-is ar iman-iw. Seg wass-nni ṭṭaxreɣ-as, ssawleɣ-as, nniɣ-as dayen. Après, avec le partenaire, ssneɣ wayeḍ. Ssneɣ-t akkenni waḥed 6 mois akkenni. C'est normal, jamais yessexṣer-iyi-d lhedra neɣ acu, yettqadar-iyi, tout, kullci. Yiwwas akkagi yenna-yi-d ad neffeɣ, yessken-iyi-d la place anda ara neqqim. Ruḥeɣ ɣer la place-nni, ruḥeɣ akked temdakelt-inu ɣer la place-nni, walaɣ-tt mačči d la place. Après, nniɣ-as dayen, tɛawed ad d-aweḍ ara ɣur-i. Surtout, je pense, éviter ad qqimeɣ weḥd-i, uɣaleɣ ttakeɣ confiance i yirgazen, sincèrement. Linda, seqsi-m a weltma. Naɛam? Aseqsi-m a Linda. Seqsi-inu, ssneɣ yiwen, yebɣa-yi leḥlal akken qqaren. Skadbeɣ-as. Teskadbeḍ-as. Skadbeɣ-as, ggulleɣ-as s Rebbi subḥanu. Ggulleɣ-as ɣef nnesxa. Ɣef acu tgulleḍ a Linda? Ggulleɣ-as ɣef nnesxa, ɣef nnesxa skadbeɣ-as. Ɣef acu Linda, ɣef acu teskadbeḍ? Ɣef acu skadbeɣ? Parce que sincèrement, f le passé-agi, f le passé-agi, f sin-agi i d-nniɣ. Nefhem-d aseqsi-m a Linda. Après ccɣel ndemmeɣ, sincèrement, ndemmeɣ, ala lḥal, akka ur s-sɛednu l'avenir-inu s lekdeb. Linda, nefhem-d aseqsi-im, ɣer deqqal ad tesleḍ i tririt ɣef useqsi-agi. Tanemmirt. Ɛli, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen, lxir a ccix, lxir fell-awen, in-as lxir a Ccix Burbiya. Ɣef lɛafya. Yid-k Ccix Burbiya, Ɛli. Naɛam, lxir fell-awen. Ɣef lɛafya. Aseqsi-w, ila, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Sɛiɣ yiwen mmi, donc, yebɣa ixeddem akk d ddin, yeɛni, ɛla kulli ḥal, yettuẓum, yettṣalla, iḥaǧǧ-d, et tout ça, et cetera. Alors, yebɣa ad yexdem un dossier dans le cadre n l'ANSEJ, la CNAC, et tout ça. Attani, il n'a pas de moyens, ur yesɛi ara kra, yeɛni, les moyens swayes ad lancer le projet-agi-ines. Ur ẓriɣ ara, tqablem l'ANSEJ-agi tura, tqablem, il prend toujours 1% d'intérêt, neɣ la CNAC-agi, tout ça. Ur ẓriɣ ara est-ce que d lḥaram neɣ mačči d lḥaram. Lukan yesɛa les moyens, il va pas faire ça. Tant que yesɛa ara les moyens, yebɣa ad yexdem annect-agi, seqsaɣ-ken-id est-ce que d lḥaram neɣ xaṭi. Tanemmirt a Ɛli, fehmeɣ-d aseqsi-ik, ad qqel ad tesleḍ tiririt ɣef useqsi-agi. Seqsi nniḍen, siwel nniḍen, Sliman. Saliḥa, ṣbaḥ lxir. Allô? Axir a Saliḥa. Axir fell-awen, Sabrina. Sabrina, merḥba yes-m Sabrina. Oui, axir fell-awen. Axir, Ccix Burbiya. Ɣef lɛafya, axir. Alors, j'ai deux questions, s'il vous plaît. Naɛam. Donc, aseqsi amezwaru, yella-d, bon, oui, kul Rebbi, bismillah rahman rahim, ayat 87 min Lḥijra, surat Lḥijra. Yella-d لقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. Bɣiɣ ad fehmeɣ acu d sebɛa lmatani-agi, tagi tamezwarut, la question tamezwarut. La deuxième question, j'ai remarqué que surat Tawba ur tesɛi ara lbasmala. Ayɣer? Voilà mes deux questions. Ṣaḥit a docteur. Tanemmirt, Sabrina. Faḍma, ṣbaḥ lxir. Faḍma, axir? Axir, la fi ḥas fell-awen. Axir, lɛid-nwen. Ṣaḥ lɛid-nwen, Faḍma. Seqsi-m a wetma. Ay, ddiɣ ufraḍ n kinu ɣef lmudda f lǧemɛa, ccucufeɣ tlata rakaɛat i lwaldin. Umbeɛd iḍelli kan, iḍelli kan, d isteqsiɣ akken yiwet, dɣa ma akka yewqef-iyi, yeɛni n taẓatin, yeɛni n ukekka, tenna-k ima d lekdeb, tenna-k sliɣ-as i ccix, yenna-d d lekdeb. Nek ma teẓẓal ṣṣafi akka nekkini ẓẓaleɣ ɣef lwaldin-iw, ttwalaɣ kul ǧda cekcta ẓẓaleɣ ɣef ma terǧaɣ, neqqar-as ɣef lwaldin-iw, ɣef yemma, ɣef baba, lwaldin-iw yarkul. Nniɣ ɣef am zik kan qqimeɣ akka deg usiɣ deg wakk-agi aṭṭin yeɛnan ayagi, mahi ma d lekdeb, nek win ara yuẓumen ɣef win yemmuten neɣ win ara iẓẓalen ɣef win yemmuten, sliɣ-as i ccix u yenna-d d lekdeb. Faḍma, fhem-d aseqsi-m a weltma, ɣer deqqal ad tesleḍ tiririt ɣef useqsi-agi. Ḥṣiɣ-as lmal ma yella usiwel nniḍen, ulac, ad nerr ɣef yiseqsiyen i d-neṭṭef a Ccix Burbiya. Dɣa yella yiwen n usiwel neṭṭef-it-id berra usawaḍ n gma-tneɣ Sliman, nag tella yiwet n tmeṭṭut, tewwi-d aqcic i wakken ad t-tṛebbi. Nettat ur tesɛi ara dderya, tewwi-d aqcic-agi ad t-tṛebbi, lameɛna tawacult-is tɛuda-tt a Ccix Burbiya, ur tettmeslay ara yid-s, tenna-as aqcic-agi, yenna-as leḥram ayen i txedmeḍ akka, ur ilaq ara. Dɣa teḥṣu ḥukm ccerɛ di temsalt-agi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Tazwara ad d-neckeṛ wid-agi, yeɛni, ibedden ɣef tedwilt-agi, ncallah, i d-yettawin, ncallah, tamussni i, yeɛni, yiseqsiyen-agi. U ad d-neckeṛ tani wid-agi, yeɛni, i d-yettaslen, i d-yettarran, yeɛni, kul lexmis akkagi, ttawin-aneɣ-d iseqsiyen s wacu ad d-nerr, ncallah, fell-asen. Wad nedɛu Ṛebbi wakken ad nsuter, i wakken ad d-ifk lixlaṣ u tazmert, ncallah, i rkul inselmen yakk meṛṛa, ncallah. Aseqsi-agi aneggaru, yeɛni, i d-yusan berra, yeɛni, usawel, tenniḍ-d, yeɛni, tameṭṭut tewwi-d aqcic i wakken ad tṛebbi-t. Yeɛni mačči d mmi-s, nnan-as, yeɛni, wagi ur ilaq ara, neɣ mačči d lḥaǧa yelhan, neɣ ur iǧuz ara. Tawacult-is tɛuda-tt a Ccix Burbiya, ur ttmeslayen ara yid-s. Naɛam, yeɛni, uɣalen, yeɛni, rfan, yeɛni, ur bɣan ara. Di ccreɛ, nekkni neẓra amek i d-yusa di laḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, belli aqcic neɣ taqcict-a yellan d agujil neɣ d tagujilt, ma yella iṛebba-t yiwen, yesɛa lajer aṭas, aṭas Ṛebbi subḥanu. Mačči d ayen i yezmer ad d-iḥedded yiwen. Arami nnbi ucbiḥ, yiwen ubrid yenna-yasen: "Ana wa kafilu lyatim kahatayni." Yenna-yasen: "Nekkini akked win ad d-iṛebbin agujil am sin iḍudan." Yeldi, yeɛni, gar sin iḍudan-agi, yenna-yasen: "Ana maɛahu fi lǧannati." Nekkini yid-s, wagi d-iṛebban akka agujil, akka-ga iliɣ yid-s di lǧennet. Akka am sin iḍudan, yeɛni, yebɣa ad d-yini ukud ay ili, mačči kan deg yiwet lǧennet, bal ukud-s di lǧennet anda yili nnbi ucbiḥ. Wagi, yeɛni, d lajer ameqqraḥen, d lfeḍl, d azal i yesɛa win ad d-iṛebbin agujil neɣ tagujilt. Ma yella Lqur'an Lkarim iḥka-d, amek neẓra, ɣef lalla Meryem, Sidna Meryem, Sayyida, yeɛni, nisa, yeɛni, lɛalamin. Tameṭṭut, yeɛni, zeddigen i d-yeḥka Ṛebbi fell-as, yenna-d: "Wa kafalaha Zakariya." Zakariya d nnabi lɛaḍim, d nnabi min lanbiya imeqqranen, d netta i d-iṛebban Meryem ɛalayha ssalam. Idan, tagi tella di tecraɛit, tella, amek qqaren dagi tura, di ddiyana tamezwarut, belli d lḥaǧa yelhan i llan xeddmen lanbiya. Unbi ucbiḥ, iṛebba-t-id, yeɛni, iṛebba-t-id, amek neẓra nekkni, iṛebba-t-id jeddi-s, xaṭer yella yemmut baba-s, temmut yemma-s, d agujil. Mbeɛd, iṛebba-t ɛemmi-s, Abu Ṭalib. Yeɛni, wagi d lḥaǧa yelhan i texdem tmeṭṭut-agi, ilaq ad nẓer akka, au contraire, normalement, ad tt-nencouragi. Ma yella nezmer i wakken ad s-nefk afud, neɣ ad s-tt-nɛawen, neɣ ad nili yid-s. Mačči ad s-nini ur ilaq ara, neɣ kada. Ma yella yiwen tura ur yezmir ara ad d-yawi ayen ur yezmir ara, dagi ccreɛ neṣṣeḥ. Qad xaṭer-nni tagi d lmesuliyya, d ḍḍaman, il faut assurer ayen ad d-tawiḍ. Ilaq ad yečč aqcic-agi, ilaq ad yels, ilaq ad yettwaṛebba, ilaq ad iɣer, ilaq ad tbeddeḍ fell-as. Ama ad t-id-tawiḍ ad t-tḍeyyɛeḍ, ala. Ɣef wagi lɛulama qqaren-d ḥaǧa nniḍen a Ccix Burbiya. Anɛam. Qesden-d aqcic-agi ad d-tawi akka, mačči min lmaḥarim asma d imɣur. Tura imusnawen hedren-d ɣef annect-agi. Ma yella mecṭuḥ, atan ad tṛebbi-t, ulac aɣbel fell-as. Tura ma yella mi t-id-tewwi-t mecṭuḥ, yesɛa, yeɛni, amek i qqaren dagi tura, ad yuɣal ccɣel d mmi-s wagi. Tura asma yezmer iman-is ad yeffeɣ ad iṛuḥ, winna ḥaǧa nniḍen. Wagi ad nehder nekkni, ma yella mecṭuḥ. Yesɛa aseggas, sin, xemsa, 10, 12, 14, wala kas ma yezmir. Atan ur yettḥewǧi ara i tin i irebban, a win i irebban. Tura ma yella yiwen yefka-yas akkagi cwiya n cci yelha, i wakken ad yezmir iman-is, surtout ma yella yiwen c'est un riche, neɣ d tameṭṭut neɣ d argaz, yefka-yas cwiya idrimen, cwiya, yeɛni d lḥaǧa yelhan. Lmuhim, wagi, yeɛni, ilaq d'encourager, ad ten-encourager, mačči ad sen-nini ur ilaq ara neɣ ur yelha ara acu txedmeḍ. Au contraire, c'est quelque chose yelhan mliḥ, mliḥ, mliḥ. D abrid, d tawwurt i d-ifka Rebbi sebḥanu i yeselmen Ar lǧennet. Tanemmirt a Ccix Burbiya. Ad nerr ɣef useqsi wis sin n weltma-tneɣ Linda, aseqsi-is nekk tgul ɣef nnesxa. Xas akken teḥṣa belli lekdeb a Ccix Burbiya, nekk d argaz-agi tessen yiwen, yebɣa ad tt-id-yexḍeb, ad d-yas s axxam. Lameɛna teskiddeb, tenna-yas ulac, ur ssneɣ ḥedd zik-nni. Tura, tagi taḥkayt-ines, yani, snat tneqqiḍin i yellan. I tazwara, ilaq ad nwehhi ɛla laqal, amek yeqqar kagi tura, i timsalin-agi tura iḍerrun akka, ad k-d-yini yiwet tessen wa, mbeɛd ad truḥ s wagi ar wagi, mbeɛd kada, mačči akka i d-yenna ccreɛ. Tawwurt n ccreɛ deg wannect-agi tban. Ma yella yiwen yeqsed-d ar zzawaǧ, ilaq ad yili clair et net, tella tawacult, llan wexxam, yella kada, wakken ur nɣelli ara di temsalin-agi i d-teḥka tagi. Tagi d tanequt tamezwarut, yani, bɣa d nwehhi, ilaq ad nuɣal ar tneṣlit, ar tcerɛit, ma yella yiwen iwala yiwet, neɣ nettat twala, ad s-yini rwaḥ-d s axxam. Kagi, nekkni nessen akkagi i ilaq ad yili yiwen. Rwaḥ s axxam bac ad d-iban ma yella yebɣa neɣ ur yebɣa ara, i wakken tameṭṭut, tamezwarut, yani, taqcict ur tettkellix ara, ur tettkellix ara urgaz, ur yettlɛab ara s isem i d-tenna, amek i d-teḥka fagi. Tis snat ad tekkes ccubuhat uqerruy-is, tis tlata i wakken tessawḍ ara ad teskiddeb. I wakken ur teskiddib ara i win ad d-yasen neɣ acu, amer ṣariḥ, ma yella xaṭer yusa-d yiwen yuɣal, ulac acu ad d-tiniḍ, ma yella yusa-d wayeḍ ad s-tiniḍ atan yusa-d wagi yuɣal, ulac walu fell-as. Walakin ma yella d ccubuhat i telliḍ, iwɛer bac ad ten-tiniḍ i win ad d-yasen mbeɛd azekka-yin. Amek i teḍra di temsalt-agi? Tura nettat tebɣa ad tẓer hal tara mi ur s-tenna ara lḥaqiqa i wagi d-yusan akkagi tura, yebɣa-tt s leḥlal, axxam-nsen rebama ẓran, yetqeddem da ɣur-s officiellement, amek i qqaren. Tura ccṛeɛ ur d-yenna ilaq ad teḥkuḍ tudert-ik amek teḍra, yani tin iɛeddan, amek, yani llan kra n uguren, neɣ llan kra n lumuṛ txedmeḍ, wala rebama yiwen itub ar Rebbi sebḥanu, yebɣa ara ten-iḥku, maɛlic ur tḥekku ara, tagi d tamezwarut, ilaq ad nẓer ur teskaddeb ara taqcict ma yella ur teḥka ara i urgaz ad d-yasen, u kayen illan, ayen iɛeddan. Ula d netta yezmer ad yili yessexṣer. Lkamal lillah, kullu bani Adam xaṭṭa, wa xayrul xaṭṭain tawwabun. Ayen iɛeddan, Rebbi i yeẓran, Rebbi ad isemmeḥ i yiwen, surtout ma yella yiwen itub, am nettat nnedma, wa nnadamu tawba. Tettub ar Rebbi sebḥanu, Rebbi ad as-iɣfer, ncallah, walakin ur yelli ara i wakken ad d-tgall. Lmefruḍ ur tettgall ara, s lxuṣuṣ s nnesxa kada. Ad s-tini ayen iɛeddan, nekkni tura ur nesseqsi ara ɣef wacu iɛeddan, Rebbi i yeẓran, ulac lkamal, lkamal lillah. U ad s-tini lumuṛ-agi, lḥemdullah, nekkini ur ɣliɣ ara di tmeqraḥanin, ur ɣliɣ ara di lkabair, ur skiddib ara. U Rebbi yesser-itt, ilaq ad tesser iman-is, xaṭer wagi di ddin-nneɣ. Rebbi yeqqar-d, ula ma yella yiwen iwala lɛebd yeɣli, yecceḍ, yenna-yak ilaq ad t-isser. من ستر مؤمنا في الدنيا ستره الله يوم القيامة. Rebbi ad yesser yiwen, u lɛebd ad yesser iman-is, lmumen ad yesser iman-is. Ulac win iḥemmlen ad d-iwari, amek i qqaren, tixnunsin neɣ kra n sseyyi'at i yexdem, xaṭer medden akk ḥemmlen ṣṣfa, ḥemmlen lḥaǧa izeddigen. Ɣef annect-agi, yeɛni, tagi teggall-d, ilaq ad testeɣfer Rebbi sebḥanu, asiyeddef-agi-ines, u tettub ɣef usiyeddef-agi d-teskiddeb, ama netta, il n'est pas obligé, yeɛni ad iẓer akk amek i d-ɛedda, s wacu i d-ɛedda, yeɛni anda teɣleḍ irkelli, u Rebbi ad s-isemmeḥ, ncallah. Aseqsi nniḍen, a Ccix Burbiya, gma-tneɣ Ɛli yefka-d aseqsi ɣef mmi-s, inek mmi-s d win yettẓallan, win yettuẓumen, iḥeǧǧ-d axxam n Rebbi. Inek lameɛna yebɣa ad yexdem lemɛawna-agi n la CNAC i wakken akka d-yawi akka ahat ttawilat uxeddim, Ccix Burbiya. Amek neḥsa la CNAC-agi yesɛa cnek, yesɛa les intérêts, lfayda. Inek lameɛna ttawil ur yesɛi ara ttawil, ulac ttawil, ur yesɛi ara amek. Ḥukm ccṛeɛ di temsalt. Tura, amek qqar, lḥemdullah, atan mmi-s-agi yeltazem, ncallah Rebbi ad ithebbet lɛebd, amek qqar, akkagi tura di lweqt-agi ur yeshil ara i wakken ad yeṭṭef yiwen di ddin-ines, amek i d-yenna Nnbi ucbiḥ, ad d-yas yiwen zzman, win yeṭṭfen di ddin-ines, am win yeṭṭfen ɣef tergit n tmes, yeɛni mačči ḥaǧa isehlen. Ad twaliḍ wakken ad txedmeḍ lḥalal kan, ad teččeḍ kan lḥalal, mačči lḥaǧa isehlen. U lmumen akka i ilaq ad yili, ilaq ad yettugad ɣef ddin-ines, d lḥaǧa yelhan, yiwen ma yesteqsay, ilaq ad yettwali kan amek ay yečč ayen illan d leḥlal. U amek i d-iqqar Rebbi: "Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban." Iqqar-d kadalika Ṛṛasul sallam, yeɛni ayen iḥellan atan iban, ayen iḥeṛṛem Rebbi atan iban, u ayen illan d ccubuhat beɛd ma-s. Tigi d timsalin, yeɛni c'est des règles générales, c'est des règles générales, d lqawaɛid lɛamma. U meɛna ma yella yiwen tura atan yeqqim, yesɛa rubbama un diplôme, yeqqim akken aseggas, sin yufa ara acu yexdem, u yezmir, ula ḥedd anda iruḥ, anda iruḥ ad s-inin belli atan ilaq, yeɛni, pourcentage-agi n riba. Wayen kan, ɛla ḥsab amek i nesla belli les jeunes-agi n tura, puisque d l'ANSEJ, mačči d la CNAC, l'ANSEJ-agi, atan lmefruḍ, yeɛni, kksen zyada n amek i qqaren, mačči d netta i tt-ifken, ɛla ma aḍun ad t-fken ddula, la banque ad tt-ifken, tagi, yeɛni, d lḥaǧa i d-ssufɣen, yeɛni, d amaynut, d taseqqamut n Lezzayer, i yeɛnan lecɣal-agi, yeɛnan da, ttɛawanen, yeɛni, ilemẓiyen-agi. Ncallah ulac, yeɛni, riba-agi i les jeunes, ɛla ma aḍun amek, l'application ẓriɣ ara. Walakin ma yella tella ḍḍarura, tella ḍḍarura, ula ma yella, yella cwiya, walakin d ḍḍarura, u yufa ara axeddim, iḥewwes, ad isellef, ulac, ɣelqet tiwwura, ǧewzen lɛulama ḍḍarura, ur yettɣimi ara akkagi, yettruḥ ara ad yaker, ur yettruḥu ara ad iruḥ lḥaram anda ḥram 100%, ur yettruḥu ara ad as-nini ruḥ ad tezzenzeḍ ccrab, ɛafak Rebbi irkelli timsalin-agi. Ad iruḥ ad d-yerḍel ayen ilaqen kan, amek i qqaren lɛulama, ḍḍarura tuqaddar biqadariha, netta yeẓra iman-is, ncallah, ad ten-yerr akkinna, ayen i d-isellef u Rebbi, ncallah, ad itqebbel, ncallah, mennu, ncallah. Ncallah. Ma d weltma-tneɣ Sabrina Ccix Burbiya, tefka-d kra n iseqsiyen, inek cerḥ الآية 87 si surat Lḥiǧr, الآية الحجر, الآية من surat Tawba. Anɛam, tagi ssebɛ lmatani-agi, ihder-d fell-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ssebɛ lmatani u Lqur'an Lɛaḍim, neɣ Lqur'an Lkarim, ssebɛ lmatani d surat Lfatiḥa, u meqqar ssebɛ lmatani. Lmatani d tesniya, ma tettɛawadeḍ lḥaǧa sin iberdan, meqqar tesniya, u هناك من قال كذلك, d ثناء ɣef Ṛebbi subḥanu, الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين, ma yella d ncekkeṛ Ṛebbi subḥanu, u nettɛawad. Tagi musemman, ṣṣura-yagi tameqqraḥant, lɛaḍima, ṣurat Lfatiḥa, u meqqar ssebɛ lmatani, qqaren-as Umm Lkitab, qqaren-as Fatiḥat Lkitab, qqaren-as lmatani tani, ssebɛ lmatani. Ula d-yenna kadalika ssebɛ ayat, xaṭer llant deg ssebɛ ayat tani, ssebɛ layat, u تتكرر, tuɛad, kul merra nettɛawad-as, nettcekkar Rebbi subḥanu, neqqar-it-id di tẓallit kul rrekɛa. U wagi akk i d lmaɛani n lmatani-agi, ssebɛ lmatani, d ṣurat Lfatiḥa, Umm Lkitab. Aseqsi wis sin ɣef surat Tawba, yiwet n laya si surat Tawba. Surat Tawba, tagi meɛrufa, nehḍer-d yiwwas fell-as, ayen ur d-tebda ara s Bismillahi Ṛṛeḥmani Ṛṛaḥim. Yakk tiṣurtin, 114 tṣurtin di Lqur'an Lkarim i yellan, ala taṣurt-agi meqqaren surat Tawba, neɣ qqaren surat Bara'a, xaṭer tebda-d: "براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين." Tagi meqqaren ṣṣurat Bara'a, neɣ ṣṣurat Tawba, hedṛen fell-as imusnawen, yeɛni si zik, belli ur tesɛi ara Bismillahi Ṛṛeḥmani Ṛṛaḥim. Llan aṭas, yeɛni, ṛṛayat deg wannect-agi. Ad d-fkeɣ sin ṛṛayat. Ṛṛay amezwaru qqaren-d belli ṣṣurat Al-Anfal, ṣṣura uqbel ṣṣurat Tawba, qqaren ṣṣurat Al-Anfal. Al-Anfal, yeɛni d lḥaǧa ad d-yasen, ad d-ǧǧen ma yili amennuɣ gar inselmen akked iɛdawen, yeɛni umeqqar Al-Anfal. Fa Ṛebbi subḥanu, ṣṣurat Al-Anfal, qqaren ṣṣurat Al-Anfal akked ṣṣurat Tawba d yiwet, wagi d ṛṛay amezwaru. Ɣef wannect-agi ur tesɛi ara Bismillahi Ṛṛeḥmani Ṛṛaḥim, d yiwet n tṣurat, am ṣṣurat Al-Anfal akked ṣṣurat Tawba. Ɣef wannect-agi tettkemmil mubacaraten. Wagi yiwen n ṛṛay. Ṛṛay nniḍen, qqaren-d kra imusnawen, Ṛebbi subḥanu asmi d-inzel ṣṣurat-agi n ṣṣurat Tawba, inzel-itt-id deg yiwen umennuɣ akked lmucrikin, asmi xedɛen lmucrikin inselmen, uɣalen yeɛni ar deffir, fkan anaqa lɛahd akked Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad ḥebsen amennuɣ, mbeɛd xedɛen, ruḥen nɣan. U Ṛebbi iberra seg-sen. Iberra, yeɛni yenna-yas: "براءة من الله ورسوله." Iberra seg-sen, yenna-yasen: "Ugad-agi ur sɛan ara lɛahd. Nekk atan berraɣ seg-sen, keččini a Nnbi, berra seg-sen." Yeɛni ur sɛan ara lɛahd ugad-agi, kul ma xedmen lɛahd, ad sɛun lexdeɛ. Ɣef wannect-agi, Ṛebbi yekkes ṛṛeḥma si bidayat ṣṣura-yagi, ur tt-ibda ara s ṛṛeḥma. Axaṭer ṛṛeḥma, ça veut dire belli ilaq ad yili, ad yeḥbes umennuɣ, ilaq ad yili. Walakin dagi d lɛeks i yeḍran. Fkan, yeɛni, lɛahd, u nutni xedɛen, Ṛebbi yenna-asen tura, lɛahd-nni n umennuɣ yekfa, tzemrem ad ten-tenɣem amek i ken-nɣan. Ɣef wacu-agi yekkes Ṛebbi sebḥanu i lbesmala, yekkes, yeɛni, lmaɛani, lemɛun n Ṛṛeḥma Ṛṛaḥim. Akka i d-nnan aṭas, tenzel-d tasurt-agi di umennuɣ i yellan gar inselmen akked lmucrikin, asmi i xedɛen inselmen, ruḥen nɣan kra, amek i qqaren, akka i yellan min muɛahidin, yeɛni, Ṛṛasul ṣṣallam yella yettsemmiḥ kullec ala lexdeɛ. Lexdeɛ ur iḥemmel ara, ur ṭṭifen ara. Wagi d ṛṛay wis sin i d-fkan imusnawen ɣef lbesmala-agi. Wiyaḍ nniḍen qqaren-d Ṛebbi, Besmelleh Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim-agi, tella di tṣuṛt nniḍen, وهي سورة النمل, anda Ṛebbi sebḥanu yefka-d sin iberdan Besmelleh Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim, di lbidaya u talemmast n tṣuṛt, yenna-d ɣef qissa n Sidna Suleyman, وإنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. Yeɛni, yerra-tt-id ar umekkan-is, i wakken ad d-nini, llant 114 tṣurtin, 114 n lbesmalat. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, 114. Yeɛni, swaswa, ttwakemmlent, u ila liɛǧaz, wala ṛebbama yiwwas ad d-nehḍer fell-as, ayen i tt-iplasa Ṛebbi di surat Nnaml, lbesmala-agi. Ila useqsi nniḍen n weltma-tneɣ Faḍma, tenna-k tesɛa lɛada a Ccix Burbiya, yal lǧemɛa, tenna-yak, tẓalla snat n rrekɛat ɣef lwaldin-is, lameɛna tenna-k iḍelli kan teqqim yiwet n tmeṭṭut, tenna-s ayen i txeddmeḍ akka ur yejuz ara d lḥeṛ. Tura, ayen i tesla, tagi txeddem, tamezwarut, ilaq ad tt-id-neckeṛ. Tameṭṭut-agi txeddem ḥaǧa yelhan tamezwarut, wahwa lɣusl. Win ay icucfen deg ass n lǧumuɛa, yesɛa aǧer ɛaḍim ar Ṛebbi sebḥanu, xaṭer sunnatun muakkadatun. Lɛulama, sunnatun muakkadatun. Ma yella ur icucef ara, ur yesɛi ara ddnub. Walakin ma yella icucef deg wass n lǧemɛa, fa yesɛa laǧer ar Ṛebbi sebḥanu, akk-agi yella ixeddem ar Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Armi d-yeqqar amdan, kul, yeɛni, yal ddur yesɛa lwaǧeb, lkur-ines, tafekka-ines fell-as, wahwa tisirt, d lwaǧeb. ولبدنك عليك حق، وأعط لكل ذي حق حقه. Tagi ayen i txeddem d'abord yelha mliḥ, tesɛa laǧer ar Ṛebbi sebḥanu. Ama ad teẓẓal snat terkiɛin, tigad-agi nni-ines-d, snat terkiɛin-agi i yemma-s neɣ i baba-s, n ṣṣeḥ, ur tezmireḍ ara ad teẓẓalleḍ ɣef yiwen imuten. Ur nezmir ara ad neẓẓal, ad d-nini, tirkiɛin-agi i wagi yemmuten. Acu nezmer ad nexdem? Ad s-nedɛu di terkiɛin-nni, di ssuǧud, ma nseǧǧed akkenni, ad neqqim dqiqa, snat, ad sen-nedɛu i lwaldin, walakin tirkiɛin-nni, laǧer-nsent d kečč ad ten-yawin. D win i t-iẓullen, axaṭer lɛulama qqaren-d lɛibada, ilaq-as nniya, u ilaq lɛebd ma tt-ixdem, ad tt-ixdem d netta i tt-ixedmen, ur yezmir ara yexdem-itt yiwen nniḍen. Mačči am ṣṣadaqa. Ṣṣadaqa yezmer ad ṣeddqeɣ, ad s-iniɣ a Ṛebbi, laǧer n ṣṣadaqa-agi i baba, i yemma. Yezmer ad iṣeddeq yiwen ɣef lwaldin, Ṛebbi ad t-iqbel. Walakin acu i yezmer ad sen-yexdem? Ad sen-idɛu di terkiɛin-agi. Tirkiɛin-agi i tettẓalla, yeɛni, yemma-tneɣ-agi, neɣ weltma-tneɣ-agi, Faṭima, ad sen-tedɛu s ṛṛeḥma, amek i d-yenna Ṛebbi di aṭas n layat, ad sen-idɛu, وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ad sen-tedɛu, u Ṛebbi ad yeɛweḍ, ncallah, fell-as laǧer. Leḥdac d wazgen d akka ɣur-neɣ fi lmujin n Radiyo Tizi Uzzu, zwal baɣmi d ssan tnac uɣsan mxelwin. Nawal semɛin d ad slan di yal tama taṣebḥit n wass-agi azul u ṣbeḥ lxir fell-awen. Agerraj tugnatin n leqraya n inelmaden d tmuɣli ɣef yisenfaren s wass yettfaydi uḥric n ṣṣref gɛadayen i isudden i ulɛad n temlilit i iɛeggan i walin Tizi Uzzu Ɛebdelqader Buɛezki taṣebḥit n wass-agi deg uxxam n lwilaya. Deg wassaɣ-nni n ttejra aṭas n lḥemlat n tuẓut n ttjur i d-yellan taṣebḥit n wass-agi di tamiwin n lwilaya am tga deg uɣmis si tɣiwant n Mezrana d Buɣni. Anegmu n ṣṣyada di lebḥer d ṣṣref n lḥut d asental n temlilit ara texdem tenmehalt n ṣṣyada di lebḥer s letnayen i d-iteddun di tɣiwant Uẓeffun. Deg waddal n Ddabex Uḍar deg wass wis tesɛa d lɣa taɣelnawt, ḥric amezwaru d derbi meqqren ara d-yilin azekka di Bgayet gar Lmubek d la JSMB deg uɣmis. Ad nuɣal ɣer temlilin s tfaṣil. Mṛeḥba yes-wen ɣer uḥric wis sin tedwilt tacerɛit. Mazal dima yid-neɣ Ccix Burbi Ɛebderreḥman, d-ittarran ɣef iseqsiyen-nwen deg uḥric-agi n ddin ɣer 026 22 90 41 44. D leɛḍil ad neṭṭef isawalen-nwen. Yella useqsi, Ccix Burbiya, berra usawaḍ, tenna-k tagi tameṭṭut-agi, tenna-k tesɛa tlata tlewsatin-is. Tenna-k zik tettili-d zzyara gar-asent, lameɛna lexr-agi tegzem-itt, axaṭer beddlent ddin, uɣant tikxityan a Ccix Burbiya, tenna-k lɛid-agi truḥ-as tɣefr-itent. Tamsalt-agi, nehder-d, yeɛni, kra iberdan fell-asen tura, d ugur i d-yeffɣen d ajdid, d amaynut, axaṭer zik nekni akk d inselmen, amek i neẓra, yeɛni, c'est très rare ad tafeḍ yiwen, yeɛni, ibeddel ddin-ines di temnaḍt n Leqbayel, heddreɣ, wagi tura d ugur i yellan. Yella akka, il faut avouer belli yella aṭas, yeɛni, aṭas i d-ikecmen, yeɛni, ama s liɛlam tura atan ad twaliḍ, la telfaza, yella kada, yiwen yetأثر, yiwen ur yesɛa ara vraiment une base di ddin الإسلامي, yiwen ur yefhim ara, yiwen wala ربما tɣur-is ddunit, yeɛni, uguren aṭas i yellan i wakken ad nefhem amek qqaren le problème-agi, il faut ad t-nefhem mliḥ, mliḥ, mliḥ. U di twaculin ad tafeḍ yiwen akka. U aṭas nekni aql-aneɣ yid-sen, nehder yid-sen, nettwali ɣef ayɣer, u aṭas nwala ur sɛan ara tamusni. Wagi ḥaǧet i d-iniɣ, ربما llan wigad i yesɛan tamusni, ruḥen même ɣran di berra, ربما fkan-asen ula d les diplômes kada, kul yiwen akk ḥur, Rebbi سبحانه yeqqar-d: لا إكراه في الدين. Ulac, ur tezmireḍ ad tesxedmeḍ yiwen bessif ad tt-id-terreḍ ar ddin-inek. Yeqqar-d: فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Rebbi yefka lmaciha. D Rebbi i yefkan, umi qqaren lḥuriya, tilelli, yak akka, yefka une liberté, حرية الاختيار. حرية الدين. Ur nezmir ara ad s-nekkes i yiwen. Ula Rebbi yenna-yas i Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: أنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ Yenna-yas, Rebbi yenna-yas i nnbi, yenna-yas: kečč ad teskerheḍ medden i wakken ad uɣalen d lmuminin? Atan ɛemmi-s n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ur yumin ara. صحيح, yedɛa-t Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: يا عماه، قل لا إله إلا الله تنجيك يوم القيامة. Ini-d لا إله إلا الله, ini-d Ṛebbi yiwen i yellan, i wakken yawm lqiyama ad s-iniɣ i Ṛebbi: atan yenna-d لا إله إلا الله, tessufeɣ-it-id si times. Yeqqar-as i ɛemmi-s, walakin Ṛebbi yenzel-d fell-as laya, yenna-yas: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Ini-yas Ṛebbi i d-yettehdan win yebɣa, win i iwala ul-is yeqreb-d ar Ṛebbi سبحانه, win yesɛan nniya. Ɣef annect-agi, ugur-agi nekkini ur ttqelliq ara aṭas. Ɣef ayɣer? Axaṭer nekkni ddin-nneɣ yebna ɣef annect-agi, yebna yeɛni ɣef الاقتناع. Ilaq ad tiliḍ convaincu, par conviction, belli-k aql-ik deg ubrid iṣeḥḥan. Tura ma yella yiwen il n'est pas convaincu, mahuc muqtanaɛ, yak akka, nekk acu zemreɣ ad xedmeɣ? Zemreɣ ad xedmeɣ meǧhud, ad d-fkeɣ un bon exemple d'abord n ddin l'islami. Deux, ilaq ad ssiyiɣ, ad t-qenɛeɣ s l'adilla umi qqaren, yeɛni ilaq ad sɛuɣ tamusni, ad sɛuɣ tamusni n ddin-agi ɣur i yuɣal, am umi qqaren lkristiyanism neɣ lmasiḥiya, U ad ssineɣ ddin-inu, i wakken ad iliɣ ẓriɣ anda yella lḥeqq, anda yella lbaṭel. I wakken wala ربما, ilaq ad tili, yeɛni ilaq yiwen ad yettẓuru, xas akken i ibeddlen ddin, ilaq ad truḥeḍ ɣur-sen, ad d-asen ɣur-sen, ilaq ad thedṛeḍ akked-sen, wala ربما, Ṛebbi سبحانه yeɛni ad d-fsusen wulawen, ad d-yuɣal ar ubrid, xaṣatan ma yili d gma-k, neɣ d weltma-k, neɣ d yemma-k, neɣ d baba-k. Il faut pas yiwen ad yayes, ad yedizespiri, ad s-yini xlaṣ, nekkini walaɣ tamsalt-agi, ilaq ad nkemmel akka arma nemmut. Ma yella nezmer ad ten-id-nerr ar ubrid, ad d-uɣalen ar liman, ar ṣṣfa, ar ttewḥid n Ṛebbi سبحانه, ad nexdem lmeǧhud-nneɣ, ncallah, ur negzem ara tawacult, yeɛni. Ula ma ffɣen, ur ilaq ara negzem tawacult. Wagi d ṛṛay-inu. Ncallah, Ccix Burbya. Ad neṭṭef asiwel nniḍen a Sliman, dima ɣer 026 22 90 41 44, ma yella usiwel. Nadya, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir a weltma. Axir a weltma. Axir. Nerbeḥ. Seqsi ma weltma. Bɣiɣ ad steqsiɣ, sɛiɣ sin isteqsiyen bɣiɣ ad nesteqsi. Aseqsi amezwaru, qbel, bon, ttuɣ qqareɣ surat lwaqiɛa. Umbeɛd nnan-iyi-d, umbeɛd mi steqsan nnan-d ayɣer ur qqareḍ ara surat lmulk, parce que lmulk d tin ara m-yecfɛen asma temmteḍ. D ṣṣeḥ neɣ d lekdeb nekk ur ẓriɣ ara, Allahu aɛlam. Tis snat daɣen sɛiɣ tamɣart n yemma, mais bon, txeddem, tesɛa tsurdiyin-agi la retraite, tjemmeɛ cwiya cwiya. Tejmeɛ 20 melyunen. Nniɣ-as, nekki ur ẓriɣ ara, nniɣ-as a yemma ilaq ad tzekkiḍ. Tenna-yi-d wagi i tmeḍlit-iw. Est-ce que ilaq ad tzekki 20 melyun-agi neɣ ala? Tanemmirt a Nadya, ruḥ di lehna. Kahina. Kahina, ṣbaḥ lxir. Azul, azul fell-awen. Ṣbaḥ lxir a Kahina, seqsi ma weltma. Axir, nekki, ay yesselmek. Nekki bɣiɣ ad d-seqsiɣ ccix, ayen i yi-yecɣeben ɣef yismawen-agi imaziɣen. Deg wasmi lliɣ d tamecṭuḥt nniɣ akka ma zewǧeɣ ad sɛuɣ arraw ad asen-semmiɣ ismawen imaziɣen. Ça fait ur xemmeɣ ara belli ad yili d leḥram neɣ ur ilaq ara ad yili neɣ acu. Nekkini mi d-sɛiɣ arraw-iw, sɛiɣ-d rebɛa, Allah ibarek, semmaɣ-asen akk ismawen n imaziɣen. Ay yesselmek. Mbeɛd, mi ttruḥuɣ ar wigi yettilin zedɣen di Lezzayer, yeɛni mutadayyinin, ad d-nini akka mutadayyinin d wakli, ɛla kulli ḥal ma nekkini ttẓallaɣ, d tineslemt, meɛna ttsemmiɣ ismawen imaziɣen, mbeɛd qqaren-iyi-d belli neffeɣ ɣef lislam. Iqerḥ-iyi mliḥ wawal-agi, surtout amecṭuḥ-nni semmaɣ-as Amaziɣ. Ay, aql-i qqaren-iyi-d belli ffɣen ɣef lislam, acu ad d-yini ccix deg wayagi? Tanemmirt a Kahina, nefhem-d aseqsi. Ma d asiwel nniḍen. Wiza. Alu, xir. Xir a Wiza. Lxir fell-awen. Seqsi ma weltma. Ṣaḥa, ṣaḥa lɛid-nwen. Tanemmirt, ṣaḥa lɛid-im. Ṣaḥa. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Atan ɣur-m Ccix Burbya, seqsi ma Wiza. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Dak seqsi, seqsi, tuti seqsiyen. Anɛam. Ba, nekkini di leɛmer-iw 47 sna. Mbeɛd, barket-ak, mbeɛd tesɛa ddwa zik, safi kka xemsa warrawen. Tesɛa lkacin, mbeɛd uɣaleɣ safi lkacin akk ɣur-i, xemmeɣ stérilet. Xemmeɣ stérilet, mbeɛd tura safi akka kka ttarguɣ, mara ttɛebbiɣ ṣṣebyan, mara, mbeɛd ugadeɣ ma d leḥram stérilet akka xemmeɣ akkagi. Aseqsi wis sin. Aseqsi wis sin, bɣiɣ ad k-seqsiɣ argaz-iw a ccix imeḥniyen. Tidet ur dɣa yiwen u yiwet meɛra takken, neɣ akken yeqqar-d ur ttẓallaḍ ara. Mbeɛd ɛemmeḍ i k-tenniḍ i tettẓallaḍ s tufrayin? Mbeɛd tettẓalla a ccix s tufrayin, ad kkreɣ ilaq s tufra, ur ttcariɣ ara lambda, ilaq ma nẓall, nẓall s tufra, am nekk am arraw-iw. Tura d acu i ixeddem a ccix? Ilaq-iyi ma yafat, ilaq-iyi ad kkreɣ, ma yafat lliɣ s yemma-s, Ncacir, Lḥaǧi Yakuzet, ilaq-iyi ad kkreɣ ad tecfem bac ad ẓẓallen fell-am. Tura a ccix yugi, yeqqar ilaq ur tettẓallaḍ ara, ur tettenkareḍ ara, ayɣer ad tecfeḍ, ayɣer akka, yerwi-yi kulli. Mbeɛd aseqsi wayeḍ-nni a ccix? D acu ay ixeddem a ccix, ay ixeddem? Ur iyi-d-yettak ad aɣeɣ taqendurt, ur iyi-yettak ad aɣeɣ asebbaḍ. Ddur, wellah, ya ccix, ad iffeɣ, ad iyi-d-yeǧǧ axxam, d ilem, ur iyi-t-id-yeǧǧa ara. Mi s-nniɣ ɣef ayɣer ma ad d-yas uḍar-nni, amek ara xedmeɣ, ad d-yini tura-yi-d taxeddimt. Ay d-yini tura-yi-d taxeddimt, mbeɛd a ccix ay d-izakagi ṛwiɣ akka lmizirya, nniɣ-as uba teṭṭfeḍ, nniɣ-as ma yi-d-teǧǧiḍ akkagi ur yi-d-tettakeḍ ara aṣurdi, irkelli, nniɣ-as ulac, nniɣ-as yemma temmut, baba yemmut, ulac wi tt-ara d-yerfden. Mbeɛd tura a ccix daɣen ay tt-ifki, dayen ad tqelleq, wellah, ɣer ma ccix ad ak-tt-yefk, ma d-tefkiḍ, ma tefkiḍ lweqt-agi, dayen meḥna. Ad kem-iɛuzz Rebbi, in ca Allah. Ala, ṣaḥit. Ɣef tiririt, ɣur-neɣ Lwiza ardeqqal ad tesleḍ tiririt. Tanemmirt, ad nuɣal ɣer useqsi amenzu a Ccix Burbiya. Weltma-tneɣ Nadya tefka-d sin iseqsiyen, nek, qbel nnum, qbel ad teṭṭes, teqqar surat Lwaqiɛa. Llan imdanen wid i s-yennan, nnan-as ayɣer ur d-teqqareḍ ara surat Lmulk, xaṭer d ta i d-icefɛen yawm lmewt. I tezwara, lḥaǧa yelhan i txeddem. Axaṭer win i yeɣran Lqur'an Lkarim uqbel ad iṭṭes, ixdem lḥaǧa yelhan. Tagi d tamezwarut. Ur zmireɣ ad s-iniɣ i yiwen, ula qerrec ur txeddmeḍ, ixṣer abadan. Win i yeɣran awal n Ṛebbi sebḥanu, kan ma yella yehwa-yas, d yiwet n laya. Anda i s-ihwa tella laya-agi. Ma yella teṭṭseḍ s wawal n Ṛebbi sebḥanu, txedmeḍ lḥaǧa yelhan. Tura, est-ce que ilaq ad d-ɣreɣ surat Lmulk, neɣ d ayat Lkursi, neɣ d surat Lwaqiɛa? Yakk, yeɛni lhant akk tisuṛatin. Ulac lxilaf gar ṣṣwar. Ulac lxilaf aṭas, yeɛni, ar lɛulama. Ulac. Lmuhim, ad d-teɣreḍ awal n Ṛebbi sebḥanu, uqbel ad teṭṭseḍ. Ma yella teqqar surat Lwaqiɛa tebɣa ad tkemmel, maɛlic ad tkemmel ad teqqar. Ulamek laḥadit n ṣṣaḥ i d-iqqaren, yeɛni surat Lmulk kadalika taqi min ɛadabi lqabr, yeɛni tettsellik-d leɛtab yettilin deg uẓekka, yeɛni telha ad tt-iɣer yiwen. Dalika kan laḥadit, yeɛni d-yettweṣṣi Ṛṛasul sallam ad nɣer kra n tsuṛtin, am surat Lǧumuɛa, yeqqar-d kadalika ɣer surat Lkahf. Akka, yella akka, walakin ma yella lɛebd amdan ineslem yeɣra awal n Ṛebbi uqbel ad yeṭṭes, yexdem lḥaǧa yelhan. Ula ma yehwa-yas yiwet n laya i d-iɣra, ama di surat Lwaqiɛa, ama di surat Lmulk, ama di ayat Lkursi, ama. Donc yelha, ma tkemmel akken yelha, ma tkemmel teɣra-d surat Lmulk tani yelha. Aseqsi wis sin i d-tefka ad d-yini Ccix Burbiya, tamɣart gma-s tesɛa akka cwiya n yedrimen, tejmeɛ 20 melyun, tenna-as azekka, teqcict-agi tenna-d, tenna-as ad ssufɣeɣ cwiya zzakat seg-sen, tamɣart gma-s wi tenna-as i tmelṭut-iw. Hna ṣṣeḥ, i tezwara, ma yella ad d-hedder ɣef tura akka, tura i tesɛa 20 melyun-agi, tura, di lweqt n useggas-agi neɣ aseggas i iɛeddan, awalen 20 melyun-agi, yewwiḍ-aɣ ccerṭ i wakken ilaq ad yaweḍ niṣab. Ilaq ad yaweḍ niṣab. Ur tewwiḍ ara, yeɛni ar lǧiha qrib 40 melyun tura, i wakken ad izekki, qrib 50 melyun aseggas-agi. Fa, f annect-agi, ur yesɛi ara ccerṭ i wakken ad yili waǧeb fell-as i wakken ad tezki. Ma tebɣa ad tṣeddeq, ad tṣeddeq d lḥasana, walakin i wakken ad as-nini ilaq ad tezki d leɛcur, mačči waǧeb ad tezki, ur tewwiḍ ara 20 melyun, ur yewwiḍen ara. Ma yella yiwen yettxemmim i tmelṭa, yeɛni i uẓekka-ines, acu nekkni nettxemmim ɣef lecɣal-agi. Fayɣer? Axaṭer même ur k-tessiḍ ara, nekkni lḥemdullah d inselmen, d lwaǧeb ɣef inselmen ad jemɛen cwiya idrimen akkagi, ad k-xemmen, yeɛni azekka-inek, ad k-meḍlen, ad k-ɣen lekfen, yeɛni wagi d lwaǧeb, yeɛni i tuddar tettili twiza deg wannect-agi, yiwen ilaq ad ixemmem aṭas ɣef annect-agi, ayen i d-ijmeɛ deg idrimen, au contraire, ilaq ad iṣeddeq cwiya, u ad iwwi lḥasana. Tant qu'il vit, ad iṣeddeq cwiya, ad iɛawen yiwen s yes-sen, ad ixdem lxir seg idrimen-is, mačči ad ittxemmim azekka u 20 melyun uzekka. Acu 20 melyun-agi? Yeɛni wagi, yeɛni d lwehayem. Ya, amelyun, sin imelyunen, barakat fell-ak, yeɛni ad sawal lekfen. Ad iṣeddeq axir, yiwen ɣef iman-is, ad iwwi lajer, ad iɛawen imeɣban, ad isečč wigad yelluẓen, ad iwali amek ad yawi lajer, lḥasana ar uẓekka-ines. Aseqsi nniḍen n weltma-tneɣ Kahina, tefka-d aseqsi ɣef ismawen imaziɣen. Nnan-as d leḥram d ayen i yeffɣen ɣef ddin n Lislam, a Ccix Burbiya. Tagi n yismawen, nehder-d kadalik yiwwas yiwen ubrid fell-asen. Nekni acu yellan? Yeqqar-d nnbi ucbiḥ, ilaq ad tefkeḍ isem icebḥen. Wagi yella, t-id-nini. Amek i s-ihwa yella tura d isem, yeɛni, i yellan s tṛumit, neɣ s umaziɣ, neɣ seg aɛrab. Ilaq ad yili isem, u ilaq ad yili azekka d aɛayer i mmi-k neɣ yelli-k. Wagi ilaq, ur s-tsemmayeḍ ara isem, matalan, lḥaǧa azekka, ad ineḥcam yes. Wagi axaṭer-nni, amek i qqaren, c'est une responsabilité, yak akka, d lḥeqq n mmi-k, u même temps, d lwaǧeb fell-as, i baba-tneɣ, i yemma-t, tayemmat, i wakken ad s-fken isem icebḥen. Wagi, tagi la première règle, tagi lqaɛida lula. Donc, ur yezmir ad d-yessiwel ad d-yini belli wagi yeǧuz, wagi ur yeǧuz ara, wagi kada. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, isem ur yelhan ara, lmeɛna-ines d ayen n dir, yak akka. Yella yettbeddil-it Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad d-fkeɣ lmital, yiwen l'exemple. Yiwen wass yiwen isem-is Qabiḥ. Qabiḥ yiwen, yeɛni, amek i qqaren tura, icemten. D isem akka, Qabiḥ. Ini-as, هذا ليس اسم. Ini-as, فأنت حسن. Ini-as, keččini Ḥasan, isem-ik. Keččini ibeddel isem axaṭer d aɛayer wagi. Mačči d isem yelhan wagi, d aɛayer. U d'ailleurs, Fransis mi tella dagi, wagi ilaq ad t-id-nesmekti, aɛdaw afransi, isemma aṭas n nnekwat, laqab, yeɛni, les noms ur yelhan ara di temnaḍin-agi n Leqbayel. Armi d yettɛayar-aneɣ ad d-yeddem isem n dir, ad isemmi une famille yis. Ɣef annect-agi, d'ailleurs, même di tseqqamut n ddula, ḍelben i wakken ad beddlen kra n les noms, kra n yismawen, i wakken ad uɣalen d ismawen icebḥen, yelhan. Idan, ama d ismawen n Imaziɣen, ama d ismawen, yeɛni, maɛlic, xaṭer ma d-tiniḍ tawerḍt s zik, akka. Tura s tmaziɣt, rubbama yesɛa isem nniḍen. C'est un autre nom, walakin s tmaziɣt d win i lmeɛna-ines. Ad tsemmiḍ yiwen, yeɛni ula di taɛrabt llan akkagi kra n yismawen. Neɣ ismawen icudden ar iɣersiwen, neɣ iɣersiwen akka icebḥen akk, llan ttaken-ten ula d Iɛraben, u Leqbayel llan ttaken-ten seg ismawen, walakin s tmaziɣt, s imaziɣen. Ɣef annect-agi, yeɛni, ismawen ma yella llan cebḥen, ulac fell-asen, yeɛni, u yezmer ad d-yas yiwen ad d-yini d leḥram, ulac ddalil, ulac lḥadit i d-iqqaren annect-agi. Tura ma yella d ismawen i iḥemmel aṭas, aṭas Ṛebbi, neṣṣeḥ, nekkni nḥemmel ismawen icudden ar ismawen n Ṛebbi sebḥanu, Ɛebdellah, Ɛebderreḥman, kada, llan ismawen icudden, wagi yezmer ad d-yini, yeɛni, lhan, iḥemmel-iten Ṛebbi sebḥanu, walakin mačči lmeɛna-ines wigad nniḍen ur ǧuzen ara neɣ ur laq ara. Ncallah yakk llan meqbulin ɣer Ṛebbi sebḥanu. Asiwel neɣ aseqsi n weltma-tneɣ Wiza i d-yefkan tlata iseqsiyen a Ccix Burbiya, aseqsi amenzu ɣef, nnak d tameṭṭut i yesɛan 47 sna, tesɛa xemsa n warraw-is, s ddwa tehlek, nnak texdem tura stérilet neɣ teḥdid nnesl i wakken ad tḥedded nnesl, nnak ma d leḥram neɣ xaṭi. Aseqsi amezwaru, qqaren mačči teḥdid wagi tanḍim. Lɛulama llan kan nnan-as tanḍim, neṣṣeḥ ɛla kulli ḥal tura tanḍim-agi ma d-nini tanḍim. Lmeɛna-s yiwen yewweḍ. Teḥbes dderya, teḥbes dderya, tezmer i wannect-agi kan, tettawi yiwen, xeddem kra ttawilat akkagi i yellan tura, ama c'est des cachets, ama d ttawil nniḍen. Wagi, yeɛni, lɛulama ma yella, llan kan ccuruṭ i wakken ad t-ǧewzen, qqaren-d ma yella ur isehlak ara tameṭṭut, yiwet, tis snat d imsefhamen gar-as akked urgaz-is ɣef annect-agi, yeǧuz, yeɛni ulac fell-as, ur ilaq ara ad terr ugur i uqerruy-is, wala nna-d twalaɣ-k-agi di targit, merra, merra, kra n lumuṛ akka, balak d wagi d lmeɛna-ines, non, mačči wagi d lmeɛna-ines, lɛulama, imusnawen, ǧewzen annect-agi s ccuruṭ-agi d-nniɣ, sin ccuruṭ-agi ɛla laqel, ur ilaq ara ad isehlek tameṭṭut, u ad ilin ttafqen gar-as akked urgaz-is ɣef dderya, yeɛni ɣef annect-agi. Ulac fell-as, ncallah, ɣef useqsi amezwaru-agi. Ncallah, aseqsi wis sin, nnak ɣef urgaz-is, nnak ur tt-yeǧǧa ad tẓall nettat d warraw-is, ẓẓallen s tuffra a Ccix Burbiya. Tagi taẓallit-agi, ur ttaǧǧa ara, ur ttaǧǧa ara tagi. Taẓallit ur ttaǧǧa ara. Xas ukan ur tettẓalli ara, matalan, ṣṣbeḥ. Mi yeffeɣ iruḥ ɣer lxedma, ad teẓẓall ɣef 10. Xas ifut lweqt. Xas ifut lweqt. Tesɛa lɛuder. Tesɛa lɛuder, argaz-is i tt-yettempêcher, ur ǧuz ara ad tt-empêcher. Wagi nnan-d lḥuriya, tura ad nehder nekkni ɣef tilelli, ɣef lḥuriya n yiwen, ur ilaq ara yiwen ad iforsi yiwen ad ixdem ayen ur yebɣi ara. U surtout, surtout ma yella d taẓallit i yebɣa yiwen i wakken ad t-imneɛ, u Ṛebbi asmi yemneɛ, asmi ihder-d Ṛebbi di Lqur'an, asmi menɛen Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Qurayc, i wakken ad iẓẓal tama n Lkaɛba lmucerrafa, acu s-yenna? Yenna-yas: "Wasǧud waqtarib, ya Muḥemmed." Ur ttaɣ ara awal, sǧed. Sǧed i Ṛebbi sebḥanu, ẓẓal. Ur ttwali ara deffir, taẓallit, taẓallit d lḥaǧa ur nettaǧǧa ara yiwen a ɣ-imneɛ. Ad neẓẓal u ad nemmet fell-as. Taẓallit, Ṛebbi qal d taẓallit akk i yelhan akk di lɛibadat. Teɣleb Remḍan, teɣleb lɛacur, teɣleb lḥeǧ, teɣleb, d taẓallit. Taẓallit yiwen ad iẓẓal. Ɣef annect-agi, tameṭṭut-nni-agi, ad tẓall melmi tesɛa lweqt, melmi twala illa ttawil, melmi ulac argaz d tama-s, ad tcucef mbeɛd, ma mukan en retard, maɛlic, lmuhim ad teṭṭef i tẓallit-ines. Ur tettaǧǧa ara, tesɛa lɛudur, ur tettaǧǧa ara taẓallit-ines. Aseqsi wis tlata n Butmat Nawiza, tenna-k ɣef urgaz-is dima, Ccix Burbiya, tenna-k ur yettenfaq ara fell-as. Naɛam, wagi d ugur n kra irgazen, heureusement mačči akk irgazen akka i gan. Heureusement mačči akk irgazen akka i gan. Xaṭer lukan irgazen akka i gan, tili amek akka tura ur d-tesɣim ara tawacult teṭṭef. Axaṭer-nni tawacult tebna ɣef sin, tebna ɣef tmeṭṭut daxel n wexxam, tebna ɣef urgaz di berra. Tameṭṭut amek akka tura tḥerrez, tḥerrez deg wexxam, ama dderya-ines, ama idrimen n urgaz-is, ama ttrebga, ama teɛteb aṭas, aṭas tameṭṭut deg wexxam. Wagi lfut yettidnin-is, i tengro, amek akka tura d lḥaǧa meqqraḥen i tewwi sufella uɛrur-is, wahwa ad tesselḥu axxam-nni, s amek i d-tennam tagi, Llah ibarek, atan ad tettrebbi dderya-ines irkelli, u laqal ad s-d-yernu lmefruḍ argaz kra n wuguren nniḍen, ur s-d-yettak ara meqqar n nnafaqa, ur s-d-yettaɣ ara, yeɛni ayen ad tels. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: "Kafa bil mar'i ithman an yuḍayyi'a man yaqut." Argaz ad yawi ddnub annect-ila ɣer Ṛebbi sebḥanu, ma yella iḍeyyeɛ tawacult-is, ma yella ur yefki ara azrif i tmeṭṭut-is. Ṛebbi yeqqar-d: "Falyunfiq mimma atahu Llah, faman qudira ɛalayhi rizquh, falyunfiq mimma atahu Llah." Ṛebbi yeqqar-d, ula ma yella d ameɣbun i telliḍ, tesɛiḍ kan cwiya idrimen, ad tṣerfeḍ ɣef tmeṭṭut-ik, ula ma yella cwiya kan i tesɛiḍ. Anef-ik tura ma yella yekfa-k Ṛebbi sebḥanu. Wagi d lwaǧeb, yelzem, yeɛni tameṭṭut, ad tawi azrif-agi-ines, d lḥeqq-is, Ṛebbi i s-ifkan, u yelzem argaz-agi ad d-yuɣal ad yerr aḍar, u tameṭṭut-agi, ncallah, ad s-nini ṣber, xas axaṭer nekni, yeɛni, iḍlem-ikem, tesɛiḍ leɛjer ar Ṛebbi sebḥanu, ma yella tṣebreḍ, i wakken ur tettruẓuḍ ara tawacult-agi i tesɛiḍ. Ncallah, dɛu-yas Ṛebbi i wakken ad t-id-yehdu ar ubrid, i wakken ad yerr aḍar, i wakken ad d-yuɣal ar, yeɛni, ar uzrif-agi, am d-yefk lḥuquq i m-d-yefka Ṛebbi, ad d-yuɣal ar ṣṣwab, ncallah. Ncallah. Mazal-iken dima di tedwilt tacerɛit, nettkemmil akka yid-wen alammi d ttneṣfa n wass, Ccix Burbiya Ɛebderreḥman. Dɣa amek neẓra akk, ass n ssebt, ncallah, ṣṣbeḥ-it n wass n ssebt, ad yili ṣṣlat listisqa, i wakken akka ad ḍelben dduɛa, ahat dduɛa, i wakken ad d-iɣit Ṛebbi s ṛṛeḥma-is i yimdanen, ad yewwet ugeffur, ncallah, Ccix Burbiya. Awal-ik ɣef temsalt-agi. N ṣṣeḥ, tagi d ssunna min sunan al mu'akkada n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, umi qqaren ṣalat al istisqa'. D taẓallit-nni illa ixeddem-itt Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ma d-yefk Ṛebbi ccedda. Ccedda yeɛni, ma yella ulac ageffur, ddunit akk ad teqqar, ulac lḥaǧa yeɛni i yeqqimen, yeɛni tudert illa, yeɛni lmal ad yemmet, yeɛni yu'etter mliḥ, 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 u Ṛebbi illa yettak-d lɛadab zik. Lɛadab ma yili ur d-yewwit ara ugeffur, wagi meɛruf, isemma-as Ṛebbi "axadathumu ssinin", u ssinin-agi lmeɛna-s Ṛebbi yettekkes ṛṛeḥma-ines, ṛṛeḥma, d ageffur. Walakin Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yedɛa Ṛebbi sebḥanu i wakken ur d-yettak ara lɛadab-agi i l'umma tineslemt-ines, yeɛni Ṛebbi ur d-yettak ara ssinin-agi i d-yettak zik, aseggas, sin iseggasen ulac ageffur. Lǧafaf n ṣṣeḥ yeɛni. Illa yiwen lḥadit n Nnbi ur ṣḥiḥ, iqqar-d: lukan mačči d arrac imecṭaḥ, lukan mačči d lfuqara, lukan mačči d imɣaren, tili ur d-yettak ara Ṛebbi ageffur ɣef ayen ixeddem umdan n lmaɛaṣi, n ssayyi'at. Ɣef annect-agi ineslem dayma yettẓalla i Ṛebbi sebḥanu.